Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القاعدة الخامسة، يقول الناظم: يا صاح أن كل واحد من المجتهدين فاصغ مني يا بطل، لا يقتفى بقوله إن خالفا نص الكتاب نص سنة طفى، وهكذا الإجماع والحق يفي، بهذه الثلاثة المرء كفي. ولا ترم الناس عنها بلعل، أو أول الحق ببطلان الملل، وعنهم تواتر الآثار في ما مثل هذا إن أتى فلتكتفي، أي كل قول منه ذا قبول ومنه مردود سوى الرسول. القاعدة السادسة، ما استنبط الأصحاب من قول الإمام، فليس مذهبا له يا ذا الهمام، وقد تغافلا كثيرا فيه خلق، اعتزل منهم هدى صاح تنل، حتى عزوا كلام كل تابع، إلى الإمام يا له من دافع، وصار للتابع أتباع، ومن نظر إلى إلى مصنفاتهم يمن، كلامه يقل عن مجلد، على 20 شرحهم زد، ولازم القول أتى مفصلا، كلازم المذهب يا مستفصلا، ومؤنة البحث كفتنا عنها، كتب الأصول فاغرفن منها، ولا يصح نسبة القول إلى من لم يقل به إذا قيل اعتلى، جاءت بذا قاعدة معروفة، لمثل ذا يا خل قل مصروفة، حقق ودقق وابتغ الأصول، عامل تمييز تنل الوصول. القاعدة السابعة، واعلم بأن سائر الأئمة على هدى من ربهم أئمة، حق على مكلف أن يعتقد أن الأولى على الذي لا ينتقد، ولم يكن لواحد من مقصد سوى رضا الإله فاعلم مقصدي، وليقتدوا فيما أصابوا كلا، ولا تجهل أو تضلل كلا، والباحث النحرير في الكوكب قد أتى لذا المعنى به قد انعقد، ومالك والشافعي والحنظلي، إسحاق والنعمان وابن حنبل، وابن عيينة مع الثوري، وابن جرير مع الأوزاعي، والظاهري وسائر الأئمة على هدى من ربهم ورحمة. القاعدة الثامنة، وواجب على الذي قد كلفا ترحيب صدره لمن قد اقتفى سنة من قد وطد الأمور وبين الأحكام والمأمور، لا تنفرن النفس عن هدي الأولى، قولا وفعلا صاح عند النبلاء، قد صار بعض الناس يا أولي النهى بالقول والفعل خطير المنتهى، إن عملوا بقول غير المذهب يرونه ضرورة للعجب، قالوا الضرورات تبيح ما حظر، كأنه معصية فيه بطر، نعمل به ضرورة للقاعدة، وهذه أما جنيت شاردة، عليك أن تتوب أن تستغفرا منه وتهتدي لسير من قرا، يا رب جنبنا الهوى وارزقنا علما به نكون قد أفدنا. Qaa'ida taasi'a yahi. Mo nayi ɗon. Idan, qaa'ida jowaɓo on e nder qawaa'idji Hidayatu Tullab ila Sawab, yimoowo on wi'i, "Yaa saahi," ko an yo wondiɗɗo, adaa nidaa. Saahi, asluhu saahibi. Wa inda ahli lugati, ka yimɓe ɗemngal Aarabe ɓen, no woowaa ka maɓɓe montugol baa on ka aslul kalima. Monta yaa sowaaɗo on e makko. Ɓe wi'i, "Haadha laa yajuuzu illa fi haadhihi al-kalimati wahdaha." Ɓe o kalima ɗo tun ɗun selli. No selli montugol kalima e aslu, no selli montugol harfu e aslul kalima lit tarhim. Kono montida mo e ma udifa ilayhi, hada la yasihhu illa fi hadihi al-kalima. بمعنى بالإمكان أن نقول في من تسمى بعائشة، نقول عائش، هذا ترخيم. حارث، نقول حار، هذا ترخيم. موجود في لغة العرب. ولكن أن نحذف الحرف مع ما ينضاف إلى الحرف، هذا لا يوجد إلا في هذه الكلمة. صاحبي، نحذف الياء ونحذف الباء، نقول صاحب، صاح. هذا خاص بهذه الكلمة. وقد تكون هناك كلمات أخر، ولكن العالم الذي وقفت على قوله لا يعلم إلا هذه الكلمة. وهذا أيضًا يمكن بالبحث يتضح الأمور. Anna kulla waahidin minal mujtahidiin, wonde anndu gooto kala e karamokooɓe hewtuɓe darajatul ijtihaad. Jumla i'tiraadiyya woni konngol "fasghi minni ya batal", ko jumla yewtere lommbiinde hakkunde ko timmintinta kon, "anna kulla waahidin minal mujtahidiina laa yuktafaa bi qawlihi in khaalafa nassal kitaabi, nassa sunna." On ɗon ko jumla i'tiraadiyya ni, "fasghi minni", heɗo lan, "ya batal", an yo jaambaaro suusuɗo reedu. Ma'anaa heɗo moƴƴa, anndaa ko honɗum woni ko faandaa e oo ɗoo qaa'ida. Idan, "fasghi minni ya batal" ko jumla i'tiraadiyya, yewtere weeɓitiinde, lommbiinde, faliinde hakkunde yewtere e yewtere go'o. Aslu yewtere nden ko anna kulla waahidin, wonde gooto kala, minal mujtahidiina, e hewtuɓe oo daraja wi'eteeɗo ijtihaad ɗoo, mo tawata karamokooɓe goo no gomɗini wonde laa yumkinu ba'da a'suril a'imma an najida mujtahidan ijtihadan mutlaqan. Wonde waawataa few, yen heɓu ɓaawo zamanuuji karamokooɓe, kaakaraaɓe, yottinooɓe darajatul ijtihad, yen heɓu ɓaawo on ɗon zamanu goɗɗo hewtuɗo darajatul ijtihad, ijtihad mutlaq. Goo heɓotaako few. Ɓe wi'a ɗum naa goonga. Kono e hoore ko ɓe wi'a kon naa goonga, haa jooni en heɓaali madhab jadid, yani, ma fi hatta al'an madhhabun jadidun zaidun ala madhahibi ulaika alqawm fi asrihim aw fi a'surihim. Haa jooni, wa imma an ya'tiya wa yakunu mujtahidan fil madhhabi, fa idha nazalat nazila wastajaddat mas'ala, yatanawaluha bi istikhrajiha min masaili man taqaddamahu, aw bil qiyasi ala man taqaddamahu, aw bin nadhari al ijtihadi al jama'i, ma yusammunahu al an fil majami' al fiqhiyya bil ijtihad al jama'i. O tigi, o hewta rutbatul ijtihaad, kono tawa ko e madhabu, e madhabuuji ɗin, o ɓennda ɗon, o ɓowrina. o waawan yaltinande palje ko woni e madhabu on ɗon, o waawan hollude ko ɓe hawri e sawaaba, maa ko laawol maɓɓe ngol tawata no jisti e mas'alaaji goo e hoore denndaangal madhabuuji wooduɗi ɗin. Mas'ala keso heyɗitii, o tawata ɓeya feƴƴunooɓe woolaali, o tinnoo e jonnugol mas'ala on ñaawoore, kono hara ko o soɓɓindiiɗo e hoore ɓeya feƴƴuɓe, ko o yaltinɗo mas'ala on e sifa masaa'ilji ɗi ɓeya feƴƴuɓe yewtunoo, hay sinaa sifa oo ɗoo tigi ri, kono ɗaɓɓita ndaara si heɓataa nandolla, o tawata o waaway mahaade e hoore mum, o jonna ñaawoore. Idan, ayna haadal ijtihaadul mutlaq alladhi qila innahu, na'am, yumkinu wujuduhu ba'da hadhihi al-a'sur? Na'am, yumkinu wujuduhu, ghayra annana ma wajadna. Yumkinu wujuduhu, ghayra annana ma wajadna. Na'am. Tayyib. Ɓee hewtuɓe oo rutba ɗoo, oo daraja ɗoo, ko daraja mawnuɗo. Hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonde e hoore kala duuɓi 100, Alla wurtay e yimɓe ɓen heyɗintinnanoowo ɓe fiyaake diina maɓɓe kan, ay tinnotooɗo jannga yottoo darajatul ijtihaad, ko rappi kon e diina kan, heyɗintinna, kesi masaa'ilji yanay ɗin, o jonna ɗi ñaawoore, hara diina kan tukkiraaka raɓɓinɗinnagol e anngal waawugol huuɓugol aduna on ka moƴƴingol fiyaakeeji maɓɓe ɗin e ka hawrondirgol e zamaanu kala e alhaali mum. Naam. Ɗun ɗon no woodi ɓay hadiis on ari, "La tazalu ta'ifatun min ummati aidan zahirina alal haqq." Hada aidan istanbata fihi ba'du ahli al-ilm bi annahu haadihi dilaala waadiha ala annahu laa tazaal, seerataa maa heɓe, zamanu kala, yimɓe ɓe tawata ɓen ɗon ko ahlul ilm, ko waɗi ɗoo faandaaka ɗoo al jahla, faandaaka ɗoo al awaam, faandaaka ɗoo al muqallidun, faandaaka ɗoo al muttabi'un, ko faandaa ɗoo ulama ahlul ilm. Tamam. No woodi, no weeɓi, no waawi wonde, kono no waawa hara karamokooɓe kaakaraaɓe kummaluuɓe heɓiiɓe ɓen ɓaawo ɗoo, barki ki Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e karamokooɓe feƴƴuɓe ashabul madahib, ko ɗum ɗon tawa ɓee ɗoo waawataa wonde yalta, waawataa yaltude e ley ɗum ɗon, waawa sincude madhabu goo. Min yi'i ikhtiyaratul fiqhiyya, kono en yi'aali madhabu fulaan. Ikhtiyaratul fiqhiyya li Shaykhul Islam Taymiya, walakin madhab Ibn Taymiya, hada ma wajadna. Wa hakadha, wa halumma jar. والباب مفتوح غير منغلق إن شاء الله. الشباب بإذن الله تعالى سيصلون. ونحسن الظن إن شاء الله. تمام. Ceerno on maaki, yimoowo on wi'i, "Laa yuqtafa, teppindetaake, bi qawlihi, konngol makko kanko yottiiɗo darajatul ijtihaadi o, in khaalafa, si o lunndike, alif on ka khaalafa ko lil itlaq, ay lil wuqufi alayhi, aliful itlaq ma'lum." ذكرناه مرارا وتكرارا فيما مضى معنا من متون، خاصة المنظومات، لأن ناظما لا يخلو من هذه الألفات. فقال بعض أهل العلم إنها جائزة في الشعر فقط دون النثر، ولكن غير صحيح، ورد في القرآن يظنون بالله الظنونا أن هذا الألف للإطلاق والقرآن ليس بشعر. ما جاز فيه جاز في كل اللغة. طيب. إن خالف، si o lunndike, نص الكتاب, ƴi'al deftere Alla nden, نص سنة, ƴi'al sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si wonii en heɓii neɗɗanke, بلغ رتبة الاجتهاد كالإمام مالك أو الشافعي أو أحمد أو أبي حنيفة النعمان أو الأوزاعي سفيان أو غير هؤلاء أو الظاهرية داود الظاهري أو غير هؤلاء من الأئمة, si ɓe lunndike ƴi'al Alqur'aana, maa ɓe lunndike ƴi'al sunna, لا يمكن، لا يقتفى بقوله, jokketaake konngol makko. Tamam. Ko honto non jooni, ko honɗum heddii? Ko honɗum woni nassul kitab? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. النص، والنص عرفا كل لفظ وارد لم يحتمل إلا لمعنى واحد. هذا هو النص. Ko kala ko joli, tawa ronndotaako si wonaa firo wooto. Ay, ronndotaako firooji ɗiɗi, tati, nayi, joyi, sakko wi'a يحتمل أن يكون هذا, no waawi wonde ko ɗum ɗoo faandaa, no waawi wonde ko ɗum ɗoo faandaa. Laa. لا يحتمل إلا لمعنى واحد. هذا هو النص. Si ɗun ɗoo heɓike, ɓe lunndike ɗun, aray konnguɗi maɓɓe ɗin jokketaake, no harmi jokkugol ɓe. لأنهم خالفوا الكتاب وخالفوا السنة وهم يمنعون من مخالفة الكتاب والسنة. Bi maanaa, si a jokkii ɓe ko lunndii Kitaabe Sunna, فقد خالفتهم، لأنهم منعوا من مخالفتهما، وأنت خالفت الكتاب والسنة. طفى. طفى عندنا فيه معنيان. طفى mo ɓeydagol. فإن طفى البئر معناه امتلأ حتى انصب الماء من ورائه. طفى البئر ko nde woyndu ndun ndu heewi haa ndu hibbi. Hibbuɗan ɗan dunjitortaake, si heewi haa hibbi, haray ko a tonjinɗun e mun. Ko woni kon nder, wonaa ko hibbi kon, ko hibbi kon haray a tonjinaali. Tafa mo ñifugol ɗaanoo on. Tayyib. Jooni non ɗoo ko faandaa, ko majaaz mo tafaa ka bi'ir on. Ay nassa sunnatin, ƴi'al sunna tafaa feeñungal, heewa haa hibba, maanaa feeña, yaltita e kene, hara fow no sutii. Ɗun ɗon laaɓi koy. On Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki mo hoorii suumayee, o jokkintinni ɗon balɗe jeego e nder Sawwal. Holli wonde manna balɗe jeego e nder Sawwal na suumayee. هذا نص. ستة نص، لأنه لا يحتمل خمسة ولا يحتمل سبعة. إنما لا يأخذ الأعداد عند أهل العلم نص. لأنها لا تحمل إلا معناها. Adaduuji ɗin ko nasu ka joomiraaɓe gannde ɓen, ko waɗi ɗi ronndotaako si wonaa firo majji on. Tamam. Wa hakadha, ko nii kadi al ijma, so lunndike fottaango joomiraaɓe gannde ɓen. Al ijma huwa ittifaqu ahli al asri, ay ulama'u al fiqhi duna nukri. على اعتبار حكم أمر قد حدث شرعا كحرمة الصلاة بالحدث، كما قال الشرف العمريطي الذي قرأتموه من زمان. إذن، إجماع هو اتفاق أهل العصر، ko fottugol karamokooɓe zamaanu ngun. Wota goɗɗo miijo ko yimɓe tun, o inni ay ulama'ul fiqhi, ko faandaa karamokooɓe fiqhu ɓen na lugha. Wonaa hadith, ulama'ul fiqh. Ala i'tibari hukmi amrin qad hadath. E wattangol yiili e ñaawoore fiyaake weeɓitiinde. Shar'an, yowondirnde e sariya. Aranaa yowondirnde e haqqille, maa mboodi, ɗun ɗon nde wi'etaake ijma. Ka hurmati salati bil hadath. Wano wi'u fottugol maɓɓe wonde no harmi juulidugol e taye. No harmi juulidugol e taye. Mo ari wi'i en ɗoo jooni no dagii juulidugol e taye, an naqul lahu hada la nattabi qawla. Maa goɗɗo ara wi'a en ɗoo jooni hay si debbo sertaama, haa to jinna yo eddino. Kala ɓe ɗoo ɓe wannay mo ɗuma ka reedu ɓe annda si mo sowi maa so sowaaki, ko ɗaɓɓano ko anndugol si no sowi. Wota mo ɗum edda. هذا باطل. كلامك فارغ. غسل منه الأيدي وانتهي منه من زمان. فأمر الله بالعدة وسمى الأشهر والطهر والقرء، فليس لنا إلا ذلك. Idan, sifawan ɗin ɗon piiji, ijma, nassul Qur'an e nassu sunna, la yajuzu mutlaqan mukhalafatu hadhihi. Wa man khalaf, la yajuzu mutlaqan ittiba'u. Wal haqqu, goonga, wonɗo e ɗii on yafi yonayi, neɗɗo wo neɗɗo. Bi hadhihi thalathati, ɗi'i tati, ko ɗi'i tati, al mar'u kufi, ko ɗii ɗoo neɗɗanke yoniraa, gay ɗaɓɓitugol goɗɗun goo. Kala ko tawi heɓike ɗoo, haray gasi. Ko heɓi ɗoo woo, haray gasi, gasi few. Na'am, fima yata'allaqu bid din, bil ibada. أما ما عداه فأنتم أدرى بشؤون دنياكم. ولا ترم, wota ɗaɓɓu, من ناص عنها, on yaltirɗo e ɗi'i tati, بلعل, wi'ugol لعل, bela jo, gasa, سوف, ربما. المعللون, waɗooɓe ta'lil ɓen. Na, ɗun ɗoo huunde kadi, na nassu ni. يحتمل أن يكون هكذا، واللغة واسعة، هناك سعة، فهذه الكلمة لها معان متعددة، انظر إلى القاموس. لا، نحن هنا لسنا في اللسان، إنما في المصطلح الشرعي. المصطلح الشرعي. أو أول الحق, maa o firtiri goonga on, ببطلان الملل, bonugol diinaaji, tawa هو من المتصوفة مثلا، الصوفية. كم مرة يشرحون أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بما تهواه نفوسهم. Ƴetta hadiis ɓe fira ko wela ɗen, ko welata ko wonkii ki. Idan, oo ɗoo kadi firtirɗo goonga on bonugol feddeeji ɗin e diinaaji ɗin, هذا أيضا لا نلتفت إليه, en yeƴƴitantaako mo ko honɗun waɗi. Ko madhabu mo woni e mun on noddi mo yo firtir ngal ɗoo ƴi'al e ko yaadi e madhabu makko on. Si en innii yo ɓooro asabiya, fiw o yalta e wallitagol fes, o fira ƴi'al ngal no ngal firortee non, o taway ɗun ɗon no furnaange, ko o jokki kon kanko no hirnaange. Si wii yo goɗɗo firan en ɗoo, واذكروا الله بكرة وأصيلا على تفسير السلف, o taway ko faalaa non hujjinorde بكرة وأصيلا on kon, e ko salafu saalih firi ɗun ɗon kon, no woɗɗundiri, no woni furnaange e hirnaange. Si goɗɗun wonii duuɓi 1200 si waɗaa. 1200 si arii. Gila aaya on waɗi e gila ɓe ɓaŋi hara ɗun ɗoo woni. Ɓeya firii ɗun, faamii kamɓe ɓe tawanoo ɓen wahyu on. Ɓe firii, ɓe faamii, ɓe hollii ko ɗun. Warti ɓaawo duuɓi 1200 e fawde innii ko huunde kaari woni ko faandaa e on aaya. O luutondirii e firunooɓe ɓen, tawanooɓe ɓen wahyu on ka tippoto. Ko honɗun wi'etee? لا شك أنه أول الحق ببطلان الملل. Ɗun kadi ƴettetaake. وعنهم, e wi'e maɓɓe, kamɓe joomiraaɓe gannde ɓen. أو أول الحق ببطلان الملل وعنهم. Ɗun ɗoo ko e joomiraaɓe gannde ɓen woni ko ittaa. تواتر الآثار في ما مثل هذا إن أتى فلتكتفي. Tawaatara, jokkondirii, al-aasaaru, riwaayaaji ɗin maa batteeji ɗin, fii maa misli haada, ko tawata no yaadi e ɗun ɗoo kon, in ataa, wonde si arii, fal taktafi, yondinor nassul kitaabi maa nassu sunna maa al ijmaa, wonde ko wa'i wa nii si arii, tawaatara al-aasaar, wa nahnu jamii'an na'rifu tilka al-aasaar. Imaam Maalik no egga e maɓɓe bi turuqin mukhtalifa, in sahha al-hadiis fa huwa. Imaamu Shaafi'i no mari ɗun, Imaamu Ahmad no mari ɗun, Imaamu Abu Haniifa no mari ɗun. Qaala Abu Haniifata al-imaamu, laa yanbaghii liman lahu al-islaamu al-akhdu bil aqwaali hattaa tu'rada alal kitaabi wal hadiisi al-murtadaa. هذا يكفي. قال مالك إمام دار الهجرة. قال وقد أشار نحو الحجرة. كل كلام منه ذا قبول ومنه مردود سوى الرسول. قال الشافعي إذا رأيتم رأيي مخالفا لما رويتم فاضربوا الجدار رأيي المخالف الأخبار. قال أحمد لا تكتبوا ما قلت لكن أصل ذلك فاطلبوا فاسمع مقالة الهداة الأربعة فاعمل بها فإن فيها منفعة. Idan ay ko woni ɗun, kullu qawlin minhu dhaa qabuuli. Imaam men Maalik ɓe maaki, kala konngol wowlangol no ñingol mari ka ngol jaɓirtee, wa minhu marduudun, heɓotoo e maggol ko ruttetee, siwa rasuuli, si wanaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon oo ɗoo qaayida en faltike mo, khulaasa makko on, anna kulla waahidin minal mujtahidiin idaa khaalafa nassal kitaabi aw nassas sunnati awil ijmaa laa yuttabaa qawluhu mutlaqan. Laa yuttabaa qawluhu mutlaqan. Idan qaa'ida jawaab on, mastanbatal ashaabu, kala ko ɓilti maa yaltini, maa ɓulliti wondiɓɓe ɓen, wondiɓɓe mujtahid on, min qawlil imaami, e konngol almaami on, hara kamɓe faami, imaamu on maaka konngol. Ashaabuhu yafhamuuna min qawlihi shay'an aw ashyaa. Imaamu on lafda konngol. Wondiɓɓe makko ɓen ɓilta, maa ɓullita, maa yaltina e nder konngol makko ngol huunde maa piiji. Ko ɓee ɗoo yaltini, wa laysa madhhaban lahu. Ɗum wiyataake madhhabu on imaamu ɗon. Ɗum wiyataake madhhabu on imaamu ɗon. Yaa dhal humam, wa yo jon himme toowuɗo, anndu kala ko wondiɓɓe ɓen, saahibul himmatil aaliya, anndu kullu ma stakhrajahu ashaabul imaami min aqwaalil imaami laa yusammaa madhhaban lil imaam. Wa qad taghaafala kathiiran fiihi, wa qad taghaafala, welsindike, kathiiran, ko no heewiri. Li anna kathiiran huna laysa bi faa'ilin wala bi maf'ulin, innama huwa ماذا نسميه؟ Sifa limaadha? Sifa, al-fi'l lahu sifa, taghafala. Haal. Haal. Ay welsindike e alhaali ɗuuɗugol welsindande nden, fiihi, e o mas'ala ɗoo, khalqun, tagu. Ɗuuɗungu welsindike ɗoo. Ɓe innay madhabul imam Malik, e mas'ala mo tawata imam Malik maakaali fii mum, ɓe tawaaka, wonaa e fenno maɓɓe mas'ala o yani. Idan hadihi nusammiha madhabul malikiyya. Dan indana madhabul malikiyya, wa indana madhabul imam Malik. Hada fi farq. Madhabul malikiyya ko mas'alaaji ɓullitaaɗi e usuluuji madhab imam Malik on. Hadi malikiyya. Madhabul imam Malik ko ko ɓe maaki kon. Maa ka Muwatta maɓɓe, maa as'ilaaji ɗi ɓe lannda, Suhunun ɗi lanndinooɓe, maa Ibnul Qasim ɗi lanndinooɓe, ka Mudawwana, woni ko Kubra, woni ko Sughra, woni ko Wusta. Mo lanndinooɓe kon ɓe jaabi. Maa ko Ibnul Mawwaz ko eggunoo ka Mawwaziya, maa Ibnu Yunus ka eggi Al-Jami' li Ibni Yunus, masaa'ilji ɗi Imam Malik maaki, hakada. Tayyib, i'tazil minhum, pottito ɓe, saahi yo wondiɗɗo, tanal heɓa hudan peewal. Ay pottito ɗin konguɗi furu'aat ɗi ɗi tata laa tambani ala dalil. Fil ghalib lam hadi i'tazilha. Ma pottitoɗaa ɓe pottitagol mo gandal sendindira ko imam on maaki e ko ɓe maaki kon. Hatta ɗun ɗoo welsindaama, hatta azaw, haa ɓe dambi, kalaama kulli taabi'in, konngol kala jokkuɗo, ilal imaami, faade e almaami on. Ya lahu min daafi'i. Ko honɗun waɗi haa sabu ɓe waɗi ɗun? Ko honɗun duñi ɓe haa yo ɓe dambu konngol jokkuɗo e jokkaaɗo? Wa saara, wontani, littaabi'i, jokkuɗo imaamu on, atbaa'un, jokkuɓe on ɗon kadi. Nan hunaaka atbaa' libni Wahab, hunaaka atbaa' libni Qasim, hunaaka atbaa' libni Asim, bal hunaaka ma yusamma bi amali ahli Fas. Amalu ahli al-Madina hadha jara. Kana alayhi al-imam Malik wa afta bihi wa akhadha masail al-muamalat fihi. Tayyib, wattasa al-madhhab. Ondolos amalu ahli Qurtuba. Kamɓe kadi ɓe sinji golle ɗe Qurtuba golluno watta e nder madhhab on, amalu ahli Qurtuba. Fas indahum amal, amalu ahli Fas. Wa nakhsha an najida amala ahli dunya. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓandu. Idan, ala kullin, ɗin a'maalji, na wasi ko wi'ugol hiɗi lo'i, maa hiɗi jaasi, maa hiɗi foyjiti, ko woni sella dambugol ɗi e Imam Malik. Masaa'ilji mustajidda arɗi ɗin e madhab Imam Malik on, ñaawitira usuluuji madhab Imam Malik on, ɗi haanaaka dambeede Imam Malik. Hay si ɗi dambaama e madhab on, kon ɗi dambetaake e Imam on kam. Aywa. Wa man nadhar, kala ndaaruɗo, ila musannafatihim, faade e defte makko ɗe, defte maɓɓe ɗen, jokkuɓe al ashab, yaman. Yaman min. Ɗen mari mannuuji façon. Mannu hombo e majji on? O wowlitanay en, o jantanto en. Kala ndaaruɗo e defte maɓɓe ɗen, o wowlitay. Ɗen mari man mo wajitugol. Ko tongata ko a ndaaroyde tun en nder majji, a ndaaroya tun aɗa wowlitana en fof, inna he, ɗum ɗon ko non woni, en ɗuuɗi de, na imam mo wowlu. Kalamuhu, konngol imam on, yaqillu, no ɓuri fanɗude, an mujalladin. Si woni en mottindiri konngol imam on, tawa en jonataa mujallad gooto. Alal ishrina sharhahum zidi. Ala, ɓeydike fawi. Alal ishrina, e mujalladu 20, sharhahum, ko ɓe yanñata kon, kon ko yona mujalladu, zidi, ɓeydi toode. Alal ishrina, fawi e hoore 20, sharhahum, sharhu maɓɓe on, zidi, ɓeydu toode. Min toode no fawi ko kala ko jantiɗaa e mujalladaat ɗin, rokkata no ɓuri 50, no ɓuri 100, no ɓuri 100. Haalaaji yimɓe madhab on, tana haalaaji imaamu. Jooni non ɗum ɗo konto mahi mas'ala usuliya. Wa laazimul qawli, ko siŋondiri e konngol, ata, ari, mufassalan, no fensita. Idan mas'ala wi'eteeɗo laazimul qawli, ko siŋondiri e konngol kon. Ko siŋondiri konngol kon no jeyaa e leƴƴi huutorooji ɗin, ko siŋondiri e konngol enen. Mi nani? Mi nani moƴƴa. An hada anta turidu an tufassira laazima qawlihi. Mo waɗi lan huunde kaari, mi waawataa jonnude on goɗɗum. Aa, mi nani mi faami. Tanqulu sifata kalamin kharijin an musamma. Haala ka toɗɗaaki goɗɗo. Watta ɗum ɗon e hoore ma wonde ko an tigiri wi'a ɓay ko ɗum ɗiɗo woni yewtude. Lazimul qawl laysa bi qawlin lil qa'il. Ko siŋondiri e konngol wonaa konngol wowluɗo. Ko o wowli kon ko ɗum ɗon tun o landitorte, wonaa ko siŋondiri kon e konngol makko ngol. Tawi, ngol ɗoo konngol, o mas'ala laazimul qawl, ata, ari, mufassalan, no fensita, ka laazimil madhhabi. Wano wi'irtee non laazimul madhhab. Mas'ala wi'etee ɗon laazimu al madhhab. Ko jogondiri e madhhab on kon, hal huwa madhhabun am laysa bi madhhab. Si huunde jogondiri e madhhabu, yalli nden ko nde madhhabu ka nde wonaa madhhab. Si usuluuji wallinaama misal fii madhhab on, yani kala ko jogondiri e ɗin usuluuji woni madhhabu on, ka wonaali madhhabu on. Yaa mustafsila, ko ayyo ɗaɓɓuɗo fensitaneede. Wa mu'natul bahthi, fere wiɗagol ngol, kafatna, yoni en, anha, gay makko, kutubul usuli, defte usulul fiqhi ɗen, faghrifanna, ñeɗu, minha, e nder ɗen ɗon defte, ara enen en naataali e wowlugol ɗoo, yalten e ko wonɗen ko, yi'en e fannu ngo, jantoɗen ɗoo ko e yilto e defte usulul fiqhi ɗen. Usman yimoowo on wi'i, wala yasihu, sellata, nisbatul qawli, dambugol konngol, ila man lam yaqul bihi, e on mo wowlaali ngol ɗon konngol. E on mo wowlaali ngol ɗon konngol. Ida qiila, si wowlaama le e goɗɗo mo wowlaali konngol ngol, dambaama e makko, i'tala, ngol heɓay ella. I'tala, ngol ellinay. Si en dambii konngol e goɗɗo tawa o wowlaali ngol fii ko o wowli kon no firti ɗum ɗon, aray en waɗii ko woni ella. Ko waɗi, lam nashuq sadrahu. Wa sahaabi la'allahu ijtahada min hadhihi zawiya. O yi'i tasarrufaatji oya ɗin, alhaaliiji makko ɗin, o wowli konngol ngol, o wi'i ngol ɗoo wowliraaka si wonaa ko ɗoo. Kono ko ɗum wonnoo jawaabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Halla shaqaqta? Tawi ɗum ɗon waɗaali ɗan. Ɗum ɗon ihtimaalaatji no woodi buy. Si huunde soŋondiri e konngol, haray no waawi wonde ko ko miijiɗaa kon. No waawi wonde ko ko diddu ko o wowli kon. No waawi wonde wonaa diddu mum. Ɗum waɗi si ɓe innay al amru bi shay, nahyun an diddi, fihi tafsil. Si tawi woni diddu mum on no ɗuuɗi, haray al amru bihi laysa nahyan an diddi. Sa wi'i goɗɗo yo daro, diddu mum on no ɗuuɗi. Mo waawi turaade, mo waawi ƴoɓaade, mo waawi soppindaade, mo waawi jiccaade. Ɗum ɗoo fow ko liddu daragol. Wonta nahyun an diddi, hiɓay didduuji ɗin no ɗuuɗi. Kono so tawi diddu o woni huunde wootere pet, ɓe distini wonde al amru bi shay nahyun an diddihi. Ñaamu, diddu mun ko, ɓe ñaamu. Ono, ɓura ɗum ton. Jaa'at bida, ardii e ɗum ɗoo qaa'idatun tugalal, qaa'ida ma'ruufa anndaɗo. Li misli dha ya khillu qul masruufa. Li misli dha, sifa ko ko wonɗen e mun ɗoo, ya khillu an yo giɗo, qul wi'u masruufa, o qaa'ida ɗoo ko ferliteteeɗo e ɗum ɗon, woncitoteeɗo e ɗum ɗon. Haqqiq, jojjin, wa daqqiq, sewindarɗe, wabtaghi, ɗaɓɓita al usula lasliiji ɗin, aamila tamyizin, ko a huuwondirɗo e majji ka faltindirgol ɗi, tanal heɓa wusula yottoyagol ka ɗaɓɓa ɗon. Tayyib, qaa'ida saabi'a on, en faltike o qaa'ida ɗo ka. Khulaasa makko on, ko en anndu wonde wondiɓɓe jom madhabu on ko woolata kon wonaa haala jom madhabu on, senndindiren. Ay khulaasa on ɗo, so tawi ka madhabu meɗen wonɗen, are koye min farqun bayna madhabil malikiyya wa madhabil imami Malik. مذهب الإمام مالك هو أقواله، فتاويه، هذا هو مذهبه. أما المالكية هو ما بني على أصوله، هو ما بني على أصوله. هذه تسمى بالمذهب المالكية. Sen ndaari ɗum ɗo, en tawa e defte ɗen no ɗuuɗi e mum. Sen inni no madhab al-Imam Malik tun, en tawa e defte ɗen ɗuuɗa, ko Muwatta Imam Malik, وما نقل عنه في المدونة، وهكذا. Idan, o qaa'ida jeɗɗaɓo ɗo, o ɗo kadi no weli fii no hoyi moƴƴa. Ko no woni e makko ko hollugol en dendanangal imaamuɓe ahlu sunna wal jamaa, yottiiɓe darajatul ijtihaad, ɓe fof ko e hoore peewal ɗo. Faljuɗo e maɓɓe o, ko e laawol ɗaɓɓitugol gonga o falji. Wonaa tewiiɗo falji. Lunndiiɗo e maɓɓe sunna sariiha, sahiiha, haray ko o falji, ko o lunndii ko e laawol ɗaɓɓitugol as-sunnatu sahiihatu sariiha, o hawri e ko wonaa, kono wonaa tewiiɗo fasfal. Raf'ul malaami yonii en shaahidi, yiltoo ɗum e mum. O wi'i, "Wa'lam, anndu, bi anna saa'iral a'imma, wonde denndanangal karamokooɓe yottiiɓe darajatul imaamatu fi diin wa huwa al ijtihaad, alaa hudan, hiɓe e hoore peewal, min rabbihim, immorde e joom maɓɓe, a imma ngal ɓe faandi, a imma ngal ɓe faandi." En amma maanaahu qasada, ammahu ay qasadahu. Idan, al a'immatu, ɓe fof maɓɓe ɓe hoore peewal iwrungal e joom maɓɓe, ngal ɓe faandi heɓugol, naa ngal ɓe hawrondiri mum de, khabta ashwa. Ko bunɗo memata, ma ngelooba mbay'ata, ko memata kon no waawi ukkaade e ngayka, wonaa non, ma hawrondira e ka ɗaati, naa non. Ngam ɓee ɗoo ɓe faandi peewal ngal, ɓe ɗaɓɓiti ngal kadi, ɓe hawri e maggal. Idan, on suma yimo on inni haqqun, no farli ala mukallafin, e kala hellifaaɗo, an ya'taqid, nde o fiɓata, annal ula, wonde ɓe'e, alalladhi, hiɓe e hoore nden huunde, la yantaqid, nde firtotaako. Bi maana, naa ñolɓe finde, wonaa bonɓe aqida, wonaa tewiiɓe lunndii goonga si ɓe lunndike, wonaa saliiɓe jaɓugol sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Walaw lam yakun li wahidin min maqsidi, si tawno alanaa hay gooto e maɓɓe immorde e faandunde siwa ridal ilahi, si wonaa welayee Alla on, walaw lam yakun, walam yakun, laatananooki, li waahidin, hay gooto e ɓee ɗoo, min maqsidin, faandunde, siwa ridal ilaahi, si wonaa yarluyee Alla on. Fa'lam, anndu non, maqsidii, faandunde an nden, ko ɗum mi faandi. Wonde ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe, ɓe faalaaka si wonaa welay Alla, ɗum non holla ɓe faljataa, maa ɓe faljaano. Tawi ɓe hoore peewal iwrugal ka joom maɓɓe, ɓe fof ko ridallaahi ɓe wonde ɗaɓɓitude, wonde gooto e maɓɓe faljaano. La, naa on zaawiya wonaa. Wal yuqtadu, yo ɓe ñentine, fiima asaabu, ko ɓe hawri e goonga kon, kullan, denndanangal. ولا تجهل. Wota innu, هذا جاهل. Abu Hanifa ko jahil. هذه خسارة. هذه خسارة فقهية، خسارة عقلية، منطقية، واحدة. تدفع بالثمن الغالي. Si en inni ɓee ɗoo ko ɓoyliiɓe, ماذا بقي لنا؟ لا يبقى لنا شيء. Jooni, si wonii en wi'i ɓee ɗoo ko ɓoyliiɓe, ko majjuɓe, لا يبقى لنا شيء. أما في الصحابة، o من باب أولى. Ɓay ko ɓen ɗon eggi, eggani taabi'iina, taabi'iina en hewtini ɓe. Idan, ɗee gire ɗoo tati, ɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Ɓee ɗoo kala majjinaa, aybinaa, yennaa, haray ko diina wonaa yeeɓeede, ko diina wonaa bonneede, surtout non ɓaawo Nelaaɗo seeditanike ɓe ɓura. ولا تجهل, wota majjin, ay wota sifor gooto e maɓɓe majjere. أو تضلل, maa pobinɗinnaa wi'aa ɓe wonde manna ko selɓe jurol. كلا, wota waɗ ɗum. والباحث النحرير, wiɗotooɗo, laaɓa haqqilleejo, ɗum ko Imaamu Suyuuti, في الكوكب, e deftere makko no wi'ee Kawkabu Saati, في نظم جمع الجوامع, 1450 بيت. Ɓe waɗi نظم جمع الجوامع, kamɓe Suyuuti, متوفى 911. Nde hawriri ɓe gimi 1450. Ɓe maaki, si goɗɗo ɗaɓɓi waɗugol ikhtisaar nden deftere, nazmu mayre on, ɗaɓɓi waɗugol ikhtisaar, o arda e 3000 bayt. Maanaa ko haa ɗon gesata. Yo nde waɗi ikhtisaar ko gimi 1450. Si goɗɗo goo hooloyke haqqille mun ɗen no ɓendi, kanko en nii o yuɓɓay Jam'ul Jawaami, o adda gimi ɗin tawa ɗi hewtaa ɗoo, ko 3000 bayt o yaltidoyta, ko 3000 gimi o yaltidoyta, o tawa ko talhiis makko on non kanko. Maanaa ko mustahil ɓe faami wonde goɗɗo waawataa waɗde nazmu Jam'ul Jawaami, gimi ɗin fanɗa, hara hewtaa ɗon. قد أتى, o addii, لذا المعنى, e ngo'o firo ngo wonɗen e mun ɗoo. به قد انعقد, maa o humanii en, o saccanii en kanko Imaamu Suyuuti, o tawata ngoo ɗoo firo waaway haɓɓaade e hoore mun. Honɗum woni ɗum? O wi'i, ومالك والشافعي والحنظلي, ɓee ɗoo fow, إسحاق والنعمان وابن حنبل، وابن عيينة مع الثوري، وابن جرير مع الأوزاعي، والظاهري. Ɓee ɗoo ɓe o limti fof. وسائر الأئمة, e denndaangal a'immaaɓe ɓe tawata o jantaaki ɗoo, على هدى من ربهم ورحمة. Ɓee ɗoo fof ɓe hoore peewal jum maɓɓe e jum. Idan ɗum ɗon tentini qaa'ida mo Sheikh Uthman janti on. Qaa'ida njeeɗiɗaɓo on. وواجب على الذي قد كلف. O qaa'ida njeeɗiɗaɓo ɗoo en falti kam. ليس فيه إلا أن سائر الأئمة على هدى من ربهم. واجب على الخلق أن يتبعوهم فيما أصابوا فيه وأن يجتنبوا ما أخطأوا فيه. Ko waɗi kamɓe ko ɓe falji kon e mun, yaafa. Wonugol muqallid, ammi, ko masiibo, ko ɗon ari. Ɓee ɗoo si ɓe falji no yaafa. إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله، وإن أخطأ فله. Kono an jokkuɗo ɓe on, hiɗa anndi ɓe falji, a maraa tinaa bakka. Kamɓe ko jokkuɗaa ɓe kon e mun, kamɓe ɓe yaafa e mun, ɓe maraa bakkaatu e mun. Ɗum waɗi mo eltii ɗemngal mum e ɓe, e ko wa'i wano ɓe. Haray on non. من جعل دينه غيبة وأكل لحوم الناس وظن أنه على طاعة وهدى منه صلى الله عليه وسلم فهو قد زاغ وجهل من حيث لا يشعر. Mo miijike ñoore. Laawol kisal ko laawol peewal e majjingol ɓantal. Puɓinɗinna, ko wa'i wano ɓe'e, e ko ɓattii ton. O miijike ɗum ko diina, ko e Nelaaɗo ɗum eggaa. Aray o falji ɓay ko ɗum ɓuri fallude e konngol ko o jonnetee. Hara needino e maggol, wi'ete ɗum woni haray o falji. Wi'etaake haray o lunndike Nelaaɗo maa warrini ni, ɓay haray ko goonga woni ɗaɓɓitude. Kono en fottani wonde kala faljuɗo e laawol ɗaɓɓitugol goonga, haray mo e jam. Faljuɗo e laawol ɗaɓɓitugol fenaande, fenaande woni ɗaɓɓitude, o woofa ɗon, maa o hawra ɗon, on ɗon haray himo e tanaa. En torii ka Allah subhanahu wa ta'ala, ليطهر نفوسنا، قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. Ceerno maaki, yimoowo on inni, وواجب على الذي قد كلف ترحيب صدره لمن قد اقتفى. وواجب, no waɗɗii, على الذي, e hoore on neɗɗanke, قد كلف, yottiiɗo kellefuyee, ترحيب, yanñugol, صدره, ɓernde makko nden, لمن قد اقتفى, wonande on ñentinɗo jokki, سنة من قد وطد الأمور, sunnata, laawol, من قد وطد الأمور, on fottinɗo fiyaakeeji ɗin, وبين, o ɓanngini, الأحكام, ñaawooje ɗen, والمأمور, e ko yamiraa kon. Si a anndi neɗɗanke huwa sunni, ko sunnayankeejo, هذا واجب عليك أن توسع صدرك له. Hara a ɓittoraali mo, a sonjoraali mo, a maaporaali mo, taa yi'ugol mo no mette. Naa fii kan hewtaa e daraja wi'ugol kaari no mettirammi nii tun. Diina goɗɗo mettirtaama nii tun. Diina ko الولاء والبراء. هذا مبناه على الدين. Ko Annabi Ibraahiima wi'unoo yimɓe mun kon, بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا، taw, حتى تؤمنوا بالله. Kanko ni, adaawa e bagdaa, ko woni hakkunde maa e goɗɗo fodde mo yeddi Allah. So tawi wonaa ɗum, haray a maraa hay huunde ko añiraa mo. Si a wi'ii goɗɗo, mawɓe maaki o, si a wi'ii kaari no mettirammi ni, haray ko jaabeteɗaa ko yiɗir mo ni. Ko wi'eteɗaa ko yaa eto haa yiɗiraa mo kadi ni. لا تنفرن النفس, wota dogin wonkii kin, عن هدي الأولى, e peewal joomiraaɓe ganndal ɓee. قولا, ka konngol, وفعلا, e ka kuugal, صاحي, yo wondiɗɗo, عند النبلاء, ka joomiraaɓe haqqille ɓen, النبيل هو الذكي العاقل الفطن. قد صار, wontii, بعض الناس, yoga e yimɓe ɓen, يا أولي النهى, onon yo joomiraaɓe haqqillaaji, بالقول, ka konngol, والفعل, e ka kuugal, خطير المنتهى, ko o bonɗo rawnoode. Honɗum woni ɗum? إن عملوا, si ɓe gollitirii, بقول غير المذهب, konngol hara wonaa madhabu mo ɓe woni on e mun, يرونه ضرورة. Haray ɓe yi'i ɗum ko من الضرورات, يعني الضرورات تبيح المحظورات. Masalan, Maalikiyankeeɓe ɓen, si wonii mas'ala yanii, tawi ɓe joganaaki imaamu on ɗon konngol, tawi imaamu Shaafi'i no mari ɗon konngol, فإننا نعمل به ضرورة, الضرورات تبيح المحظورات، كأنهم وقعوا في الحرام، كأنهم وقعوا في الحرام. هكذا ذكر الشيخ عثمان في متنه. Wonde ɓe insino, ɓe inna gollitiren ɗum ɗoo e laawol wonde lorrorteeɗi ɗin no dagina armuɗi ɗin. لا العجب, kaa wes ko woni e sifa ngol ɗoo konngol. قالوا, ɓe wi'i, الضرورات تبيح ما حظر. Lorroraaɗi ɗin no dagina kon ko haɗaa. كأنه معصية, a wi'ay ma ko geddi non, فيه بطر, no e ngol ɗoo konngol mawnintinaare. Maa woppugol salagol goonga. الكبر بطر حق، بطر من الأضداد يكون معنى، يأخذ معنى الكبر. نعمل به ضرورة, o wi'a gollitiren ɗum ɗoo ka lorrorgol, للقاعدة, ka qirragol qaa'ida, الضرورات تبيح المحظورات، وهذه عما جنيت شاردة, وهذه, o qaa'ida ɗoo, شاردة, ko doguɗo, عما جنيت, bone mo wonɗaa e mum. Qaa'ida on no furnaange, ɗa hirnaange, mo dogu maa wi'u ko bone wonɗaa e hoore mum e ko wonɗaa wolde. عليك, no fay maa, أن تتوب, nde tuubataa ruttoɗaa ka Allah, أن تستغفر, nde ɗaɓɓirtaa mo yaafuyee, منه, e makko kanko Allah, وتهتدي, feewiraa, لسير من قرا, laawol ɓen jannguɓe tutii e ganndal. يا رب جنبنا الهوى وارزقنا, yimoowo on suma o hombiri damal ngal. Ñaagagol Allah, يا رب, ko an yo Joomi, جنبنا الهوى, woɗɗintin men beleeɗe, وارزقنا, arsikaa men, علما, ganndal, به نكون, نكون به, men laatora sabu maggal, قد أفدنا, wonde men nafi, men nafitori. الإفادة تحمل الاستفادة والإفادة معا. Ko ɗon darnoɗen? الحمد لله. لازم المذهب, ko jogondiri e madhab. E ngenni madhab Imam Malik on, usuluuji no jeyaa e usuluuji maɓɓe ɗin, itibaaru makko on, مخالفة ka, بشروطه ka. Ayyo. هذا أصل من أصول المذهب. Si woni ɓe ƴetti mafhum, haray لازم هذا المذهب ko kala ko yahata dogata e ɗum ɗoo, tawata ko مفهوم المخالفة ko e ngennu, هو في المذهب. Na diddu on de. Si en ƴetti أصل من أصول المالكية, min ni Imam Malik ƴetti ɗum ɗoo, ɓe jaɓi. Ko kala ko dogi ɗum ɗon dogudu, yahi e mum, innen ɗum ɗoo ko Imam Malik. حتى إذا لم يكن في زمنه، ولم يكن في وقته، هذا لازم للمذهب, no jogondiri e madhabu, ɓay no dogi e usuluuji madhabu, kono ليس بمذهب، أي لا يلحق بمذهبه هو، لكن يمكن أن يلحق بالمذهب العام، المذهب المالكي. Fabtondiri ko ɗum woni laazimul madhhab. Ɗiɗo ɗin no jogondiri. Laazimul madhhabi no ɓuri yaajude. Ay ɗum ɗon ko fii usul, ko fii jawaabi, ko fii qawaid. Amma laazimul qawl, hada yakhussul insan. Non, si en inni ɗo jooni laazimul qawl, shay khas. No waawi wonde onon ɗo yewto men fof, min ƴetta laazim maggol. Laazim maggol. So mi ƴetti laazim maggol on, hada laazimu qawlikum. Amma ida qulna laazimul madhhab, fa huwa awsa, li'anna ashabahu, li'anna man ja'u ba'dahu min lam yakun min ashabihi min ulama'il madhhab, kulluhu huwa wa ma ila dafa. Hono woni on non ka laazimul qawl no waawi saahibun waahidun lahu naata nder ɗum, wano Ibnu Qasim en wondi e Imam Malik. Khalas, o ƴetti, o faljitiri en goɗɗum, ko tawi no jogondiri e ko Imam Malik faljitunoo go'o, kono wonaa jaati ko ɓe faljitunoo, ko kanko faljiti ko woni no yaadi, no yiitidi, no jogondiri. Faljondiri. Nandi ko ɗum wiyetee laazimul qawl. Laazimul qawl. Laazimul qawl wonaa ko liddondiri e konngol ngol kon. Ko ko jogondiri e konngol ngol. No serti e mum. No serti e mum sertande, no serti e mum sertande nde woɗɗaama, nganndi ɗe mari mafhumul mukhalafa. On ko yaa faamu, liddu, wootigi wooli kon. Laazim on non ɗoo, ko yo woolu konngol, tawa si en gollitirii ngol ɗon konngol, kala ko sortata e maggol en sornay. Kala ko gasidata e maggol, ko yaata e juɓɓudi maggol, en naɓay. Idan laazimuhu anna kulla ma tuhaddithuhu yafham fi ayyi fannin wa fi ayyi shay'in kan. Annahu yafham. Hada laazimu al-qawl. Walakin hal yumkin an taqula li shakhsin yawman ma, janngo fottoya e goɗɗo, inna ye Ustaz Musa. Ko nahwu, ɓe faama. Lugha, ɓe faama. Balagha, fannuuji aduna Allah ko kala ko yewtaa, ɓe faama. Inna ko ɗum ɓe inni. Ene to oye, naa ɗum ɗo. Ko wonnoɗaa ɓe yewtude kon, ɓe inni ɓe mari hakkille ɓe. Tawi no anndi woɓɓe so ɓe yewtama ɓen ne faami. Iya he ko marɗo hakkille ɓe wonaa yewtude. Maanaahu annaka tafham ma yuqal. Ko woolaa ko hiɗa faamude. O ƴetta ɗo, ɓay ko woolaa kon hiɗa faamude, a wi'i hiɗa mari hakkille, ay ko woolaa wo a faamay. O firtoya goɗɗum goo, e nder ko waata simondirde e faamu o inna a wooli. Ɓay no oye, hay si mi jogondiri e konngol makko ngol, kono naa ɗum o wooli, a woolnay mi woni ko o wooli kon. Ko yeeyuɗaa la woo mi sooda. Innama en paleede ɓe yeeyma. Ma yaha wi'a goɗɗo ɗiɗɗari inni woo so yeeyama ni paleede ɓe ɗo mi sooda. Mari mbuuɗi. Ina e kono wirra ko ni akko mi yeeyi mo woo o sooday, nena o ɓooye. Ko yeeyuɗaa mo woo sooday, hi pale on no waawi naatorde ton. Kono laazimul qawl laysa bi qawl, ɓay yahtamil, hara ko ko jogiɗaa kon an, ko yeeyɗaa mo ko jogiɗaa ko woo o sooday, ko marɗaa kon an, mo gomɗini ko a baaso a maraa goɗɗum, hakkee ko gomɗini ko a baaso, ko wonde a maraa ko o maraa coggu mum. Idan ko ɗum ɓe nata laazimul qawl laysa bi qawl. Mo anndi goɗɗo no yewta yewtere wi'en mo mi nani, kono tawa naa diggu on nanɗen hara ko laazimu yewtere men kene nanɗen. Mi annda si en falti kon ɗum wiyetee laazimu, laazimul qawl ko yo yewtu konngol, tawi ngol waawi ƴettude cenɗe buy. Ƴetta noon senngo e nder cenɗe ɗen yaha inna o wooli tawa naa ɗum ɗon o yaltini ka. Ko ɗum ɗoo woni laazimu alqawl. Ɓen ɓe jiwo no fewndo yo miɗo waawi mo jombude. Yaa inna e taari ni wonde man ne mo waawi jombude ɓiɗɗo président. Ɓiɗɗo président inna o ɓooye. Hada laazimu qawlihi, ɓay juuɓe makko ɓe naata e nder. Sa ƴeew ni si naata e nder jiw wonaaɓe wooleede fii mum ɓen. Kono yalli ko on ɗon o faandi inna e laysa bi qawl. Si a dambii non konngol mo woolaali ngol, haray a waɗii ko moƴƴa. Tuma waɗɗaa ɗum woo haray a heɓay heen. Ɗum ɗoo woni yewtere nde fof. Ɗum ɗoo kadi woni laazimul madhab. Wano mafhumul mukhalafa, ɓay o ƴetti mas'ala mo heɓude mafhumul mukhalafa o, innen Imam Malik maaki mo. Imam Malik maaki o ɗoo mas'ala. Iyen ko on to ɓe maaki mo, ina e ɓe ƴetti mafhumul mukhalafa. Ɓe wi'i mafhumul mukhalafa no jeyaa e usuluuji maɓɓe. Ɗum ɗoo kalle ko mafhumul mukhalafa no laala. Laazimul madhabi laysa bi madhabi. Ay hay nder ton jinda tawa hiɓe woodi, kar mo ko ɓe no woodi, ma Imam Malik no woodi. Si wi'aama wonde man naɓe woodi, na fi aslun min usulihi yadullu ala kadha, wa wajadta shay'an yuwafiqu aslan min usuli, tansibuhu ilayhi. Ɗum ɗoo woni laazimul madhab ma laazimu qawl. Ko mas'ala usuliya jano, mo ɓe lurri e muuɗum moƴƴa moƴƴa, hal laazimul qawli qawlun lil qaa'il, am laazimul madhabi laazimun lil madhabi, ay madhabun am la? Minhum man qaalu laazimul qawli qawlu. Si wonaa ɗum ko yo tigi waɗu takhsis, kisan ɓay ko aamo o addi, mo duwa waɗde takhsis, e ta'khirul bayaani an waqtil haaja, la yajuuz. Haa ɓe dambi konngol kala jokkuɗo on imaamu, ana jokkuɗo Imam Malik, ɓe dambi konnguɗi makko ɗin gila limaamu. Wonani kadi attaabi atbaa. Idan hunaka atbaa'un libni Wahab, hunaka atbaa'un lil qaadi al Baghdadi saahibu talqin wal ishraf. Idan asbaha li kulli wahidin min a'immatil malikiyya atbaa. Annal ula. Andi, on bonnata, andi no woodi ko ɓe nata yuktab wala yuntab. Ulul ilm. Ulul ilm, ماذا نكتب؟ Ulul ilm نكتب. نقرأه هكذا. الرسم كان هذا. Nehreeru, nehreeru ɗum non ko waawɗon firde o ara ko hakkille ƴoyre. Ka mooɗon, ka hattani on woo, marɗo hakkille ko waawɗon mo sifaade, ɗum waawi sifaade. Tawi Dalabaano sifoo goɗɗum, Kisa no sifoo goɗɗum, Maamadu Laɓe no sifoo goɗɗum, on heɓa firooji nayi ara ko nehreeru. Nehreeru huwa muntaha zaka wal idrak. Harrara wa daqqaqa wa haqqaqa wastanbata wa saara bi haadihi nihriiran. Ƴoyre ka hatti ɗon e faamu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.